መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሐይሳም መተቅብለትና ከፎ ህሌኩም። ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር አዜ እግል ልትቀደም ቱ። ከሰልፍ ኩሉ አርእስ አክባር። ወዚር ዑስማን ሳልሕ ዲብ እጅትማዕ ውዛራእ ካርጅየት አፍሪቅያ ወግብለት ኮርያ ከሊመት ቀደመ። መዳሊት ሻምፒዮን ብድረ ዐጀላት ኤርትርያ ወብድረ አስመረ ማራቶን ተመ። ምን ኢጣልያ ለመጽአ 40 እማት እት ምዴርየት ገላ ነፍሒ ወደቀ አምሐሬ ዝያረት ወደየ። ለክፍ እስራኤል ዲብ ቀዛ ለደጊሽ እበ ልትቀደም ለህለ ይማም ክምሰል ለትሐውኑ ልትሸረሕ ሀለ። አምሪካ ዲብ ሰብ መዝ ዐዳ እግል ትቀሩስ ለሰተተት መነ ቪዘት በሊስ ክምሰል ተህይብ እቱ ጅምሁርየት ቻይና ሐዘረት። እት ብዙሕ ድዋራት ህንድ ሱድፍት ለህሌት ሐፋነት ለትሰብብ ከሳር ክምሰል ዜደ ትሸረሐ። ምን አርእስ አክባር ተፋሲል አክባር። ወዚር ዑስማን ሳልሕ ዲብ እጅትማዕ ውዛራእ ካርጅየት አፍሪቅያ ወግብለት ኮርያ መብደእ ኤርትርያ ለትወዴሕ ከሊመት ቀደመ። ተቅሪር ምን ሳልሕ ሙሳ ወድ ሐቢብ። ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ክም መዳላይ እግል ወዐለ ሜርሐት ድወል አፍሪቀ ወግብለት ኮርያ ዲብ ዮም 2 ወርሕ ስስ እተ ገብአ እጅትማዕ ውዘራእ ካርጅየት መብደእ ኤርትርያ ዲብ ለትፈናተ ጋራት ለትወዴሕ ከሊመት አስመዐ። ዕላቀት አፍሪቀ ወግብለት ኮርያ 70 ሰነት ለአዶረት ክምታ፣ ምናተ ክልኤ ለጀሃት ናይ ሕበር ሀደፍ አከዶት ዐቦት ምንማ በን፣ እበን በይኑ አግቡይ ጋይሳ ክም ጸንሐያ እንደ ሐበረ ወዚር ዑስማን፣ ናይ ሰልፍ ወዐለ ሜርሐት ግብለት ኮርያ ወአፍሪቀ ለፍንጌ ግብለት ኮርያ ወድወል ቃረት አፍሪቅያ ለጸንሐ ፈርግ እግል ለአጭብብ በክት ክም ከስት ሸርሐ። 60 ምእተይት ምን አርዛቅ ዐለም ለትመልክ አፍሪቀ፣ ዮም ዲብ አሀምየት ለባ መርሐለት ህሌት ሐቆ ለቤለ ወዚር ዑስማን ሳልሕ፣ አፍሪቅይን እሊ ርዝቅ እሊ እብ ዋጅብ እንዴ ሐንፈልናሁ፣ ረህየት ወመትቀዳም ሸዐብና እግል ነአክድ ዋጅብ ክም ብና፣ ወለወክድ አዜ ክምቱ አከደ። ወዚር ዑስማን ሳልሕ እንደ አትላ፣ እድንያይ ኢመትሳዋይ ወተሐድያት ዲብ ወግም እንደ አታ፣ ኤርትርያ ምስል ፍንቱይ ተየልላ፣ ምስል ነባሪሀ ወአውለውያታ ለገይስ፣ ዲብ ተዕሊም ወጠወሮት መቅደረት አዳም ለተአሰሰ ሄራር ዐማር ትተባዕ ክም ህሌት፣ እሊ እግል ተአክድ ህዬ፣ ለናይ ቀበት አርዛቅ እብ መቅደረት ኖሳ እግል ተአተርድ፣ እብ መብዳእ መተንካብ እት ኖስ ትከድም ክም ህሌት እንደ ሸርሐ፣ መሳልሖም ሌጠ ምነ ከስሶም ቅዋት ካርጅ ለሳድፍ ዐዳዋት ምንመ ሀላ፣ ኤረትርያ ለቃኑን ለልሐሽም ሄራር ዐማር ተአተላልዩ ክም ህሌት ወእት ናይ ሕበር ወራታት ተጃረት ለሰዴ መካሪት እስትራተጅየት ሸረሕ ፋይሕ ሀባ። እት ደንጎባ ወዚር ዑስማን፣ መቅደረት ግብለት ኮርያ ዲብ አዳለዮት ብንየት ተሕትየት፣ ሸበካት መዋሰላት፣ ብናእ ወሀንደሰት ዲብ ወግም እንደ አታ፣ ወዐለ ሜርሐት ድወል አፍሪቃ ወግብለት ኮርያ ናይ ሽራከት እስትራተጅያትና እግል ነኤትን ለሰዴ እግል ልግባእ ደማነት ክምቡ እንደ ሐበረ፣ እሊ ዲብ አደቀቦት መቅደረት ሒለት ሽቅል ኤረትርያ ዶር ዐቢ ክም ለህለ እግሉ አፍሀመ። ኤረትርያ ወብድረ አስመረ ማራቶን እግል ልሰርገል ገብእ ለዐለ መዳሊት ክምሰል ተመ፣ መፈወድ ዓዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተክለ ሐበረ። ተቅሪር ምን ሓሊ ሐሰን። ሻምፒዮን ብድረ ዐጀላት ኤረትርያ ወብድረ አስመራ ማራቶን እግል ልሰርገል ገብእ ለዐለ መዳሊት ክም ተመ፣ መፈወድ ዓዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተክለ ሐበረ። ዮም 3 ጁን እተ ሀበዩ ሙእተመር ሰሓፊ ሰፊር ዘመደ፣ ብድረ አስመራ ማራቶን ዲብ ዮም ጁን፣ ሻምፒዮን ብድረ ዐጀላት ኤረትርያ ህዬ ዲብ ዮም 13 ጁን ክም ገብእ አትአመረ። አስመራ ማራቶን እብ መቅደረት ቀበት እንደ አንበተት አድንያይ ሸክል ክም ጸብጠት ለሐበራ ሰፊር ዘመደ፣ እትለ ናይ ዮም ዓመት ብድራ ምን ኡጋንዳ፣ ኬንያ፣ ግብለት ሱዳን ለመጽኦ አትሌታት ምስል ኤረትርይን አትሌታት መጃግረት ትርድት እግል ለአርኡ መስኢት ክም ገብአ ሸርሐ። እትላ ብድራ አወላይ ለፈግረ አትሌት 6000 ዶላር ጃይዘት ክም ልትሀየብ እንደ ሐበራ፣ እብ ዓመት ሐድ 16,000 ዶላር ጀዋእዝ ማል ዱሉይ ክም ሀላ ወደሐ። ሻምፒዮን ብድራ ዐጀላት ኤረትርያ ዲብ ዮም 13 ጁን እብ ናይ ወቅት ብድራ ተአነብት፣ 15 ጁን ህዬ እብ ናይ ጽርግያ ብድራ ክም ተትምም ለሐበራ ሰፊር ዘመደ፣ ዐባይ ፕሮፌሽናላት መትባድረት ዲባ ብድራ እግል ልሻርኮ ዐዶም እግል ልእተው እምቡታም ክም ህለው ሸርሐ። እታ ምናሰበት ናይ ቀበት ዐድ መትባድረት በክት መንሐት ድራሰት ለረክቦ እባ ሰበትታ፣ አሀምየታ ዐባይ ክምታ አትአመራ። መፈወድ ዘመደ ተክለ እት ደንጎባ፣ ክለ ለብድራ መተቅብለት ምን ቅሩብ እባ ለሔሰት ገበይ እግል ለዕፈው ወለታብዑ፣ ምን ሜዳን ሄለል ሰብተምበር እንደ ትበገሰት፣ እብ አግደ ሸዋርዕ አስመራ ክም ተሓልፍ ሐበራ። ወካይል ድወል ወፈደሬሽናት ብድረ ዐጀላት ወአትሌቲክስ እብ ጀሀቶም፣ መተቅብለት ደሓኖም ወደሓን መትባድረት እግል ለአክዶ ዲብ ወክድ ብድራ ዲባ ወድዋ ሐረካት መደጋግ እግል ሊደው አትፋቀደው። እልክነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ብድረ አስመራ ማራቶን ለገብእ እት አምዕል፣ ናይ 10 ኪሎ ሜትር ናይ አዋልድ አንሳት ናይ ፓራኦሎምፒክ ወሻምፒዮን ብድረ ዐጀላት ናይ ፓራሳይክሊን ብድረ ክም ገብእ ተአመረ። ብድረ አስመራ ማራቶን ወሻምፒዮን ብድረ ዐጀላት ኤርትርያ እብ ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ ወክርን ገቢል ኤርትርያ ሙባሽር እግል ልትቀደም ቱ። ምን ኢጣልያ ለመጽአ 40 እማት እብ ርኢሰት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ ሰይዳ ተኸአ ተስፋ ሚካኤል እንደ ተለያ ዲብ ዮም 31 ማዩ እት ምዴርየት ገላ ነፍሒ ወደቀ አምሐሬ ዝያረት ወደየ። ለእማት እብ አንፋር ቅዋት ድፋዕ እብ ገበይ ጥውርት ትትበነ ለህሌት መቅበረት ሹሀዳ ላምዛ ሰሓርቲ ወደቀምሐሬ ዲብ በጽሐያ ታየነት እብ ሰብ መቅደረት ወሜርሐ ሽቅል እብ ሰበት ልሰርገል ለህላ በራምጅ ሸርሕ ልትሀበን ዲብ ህለ፣ ዲብ ደቀምሐሬ ፈዓልየት ልሰርገል ለህለ በራምጃት ዐማር እብ ስወር ተውዴሕ ተህየበየን። እተ ወዚረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕያት አሰይደ ልኡል ገብረአብ እተ ሐድረት ተዓደት፣ ቃእድ ቅያደት ምግብ ብርጋዴር ጀነራል ተክሌ ክፍላይ እማት ኢጣልያ ዲብ መደት ግድላ ስላሕ ለቀደማየሁ ዶር እንደ ሐመዳ፣ ለትኩሉ ድዋራት ልሰርገል ለህለ በራምጃት ዐማር እግል ልትዓወት ኩሉ መዋጥን ዶሩ እግል ልቀድም ትላከ። ርኢሰት መሕበር አዋልድ አንሳት ኤርትርያ አሰይደ ተክአ ተስፋሚካኤል እብ ጀህተ፣ እብ ቅያደት ምግብ ለገብአት እግለን ከብቴ ሰኔት እንደ ሐመደት፣ መሻረከት ዲያስፖራ በህለት ለዲብ ካርጅ ለነብሮ እግል ትዝይድ ሕበር ከዲም ምህም ክምሰልቱ አፍሀመት። ምን ሮማ ኢጣልያ ለመጸት አሰይደ አብርህት ሰጊድ እተ ሀበቱ ረኢ፣ መቅበረት ሹሀዳ እግል ትሸቄ እባ ትነሰአት መባደረት ፋርሐት ክምሰልተ እንደ ሸርሐት፣ ዮም ክመ እት ማለ ምነን ለልትጠለብ ክምሰል ለአጋድያ አከደት። እተ መናሰበት ፍርቀት ዐዳት እግር መከል እበ አዳሌቱ ዕፍ ዐዳት ጋምለት ዐለት። እስብዳልየት መርጅዐት ሐዝሐዝ ምን ወክድ እት ወክድ እበ ተዐንደቀቱ፣ አላት ወመቅደረት አዳም እት ንዕየት ወፋይሕ ለቡ ክዳማት ዶር ዐቢ ቀድም ክምሰል ህለ ሜዲካል ዳይሬክተር ናይለ እስብዳልየት ሐበረ። ለስብዳልየት ዲብ ረስላ እብ ገበይ ንዝምት ተህይቡ ለጸንሐት ክዳማት፣ ምን ሰነት 2017 እንደ አንበተት ክዳማት ዐቅል፣ ፊዝዮትራፒ፣ ሕክምና ዕንታት፣ ልብ፣ ክምሰል አንበተት እንደ ሸርሐ ዶክተር ተስፋስላሴ እዮብ፣ እሊ ዲብ ረስለ መዋጥን ኦሮት ከእት ባካቱ ክዳማት ታምም እግል ልርከብ ለቡቱ ዶር እተ ዐባይ ስብዳልያት ለዐለ ጫቅጥ ዲብ አቅለሎት ዶር ክምሰል ቡ አብርሀ። ዲብ ምን ተሐት ወለዐል ሐምስ ሰነት ለአዕማሮም አጀኒት ለልትረኤ ሕማማት ለከስስ ተውዴሕ ለሀበ ዶክተር ተስፋስላሴ፣ ሐማይም ቲቢ፣ ደቅጥ ደም፣ ስከሪ፣ ሕማም ዐቅል ወኤች አይ ቪ ኤድስ ክል ወሬሕ መታብዐት ክምሰል ገብእ ሎም ሸርሐ። እት ስብዳልየት መርጅዐት ሐዝሐዝ ፋርማሲስት ቴክኒሽን አሰይድ አንገሶም ጠዓመ እብ ጀህቱ፣ ፈድለ ሕኩመት ተአመጽኡ ለህሌት ደወ ካፊ ለባጽሖ መትናፍዐት ለለትሐዝዮም ደወ ምን ስብዳልያት ክምሰል ረክቦ አተአመረ። እት ምዲርየት ባጽዕ ሳምን መትነዛም ሸባብ ደረሰ ምን ዮም 18 እስክ 30 ማዮ ሰርገለት። ለደረሰ ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት ለሻረከው እተ ሳምን ናይ ርያደት፣ ዓዳት፣ ተዕሊም ወፈን፣ ጅግራ ወርክን ለበብስ ወሰምናራት ለትከምክም ዐለት። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ እተ ምዲርየት ሻብ ዳዊት ተክሎም ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ መሻረከት ደረሰ፣ ዋልዴን፣ ሙደርሲን ወብዕድ ጀሃት ሐቆ ሐመደ፣ ቅየም ሙጅተመዖም ለለሐፍዞ ሸባብ እግል ልፍረው ሕበር እግል ልትከደም ክምሰል ለትሐዘ ሸርሐ። እት መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤርትርያ እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡል ሲያሰት ወመትነዛም ሻብ ሱሌማን ዮስፍ እብ ጀህቱ፣ ለበርናምጅ አተላላይ ናይለ ምን ዮም 26 አብሪል ዲብ ክሉ አቃሊም ለገብእ ለዐለ ወራታት ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ ለበራምጅ እብ ሸክል ብድራ ጌማም ወራታት መትነዛም ወአደቀቦቱ እተ ክምሰልሁመ፣ ሸባብ ምስል አሌላት ሕርየት ለቦም እተ ዕላቀት እግል ትደቀብ ለአመመ ክምሰልቱ አፍሀመ። እት ደንጎበ እግለ ተዐወተው ጀዋእዝ ወእግለ ተእሂል ዕሉም እጅትማዒ ለነስአው ህዬ ሸሃዳት ተሀየበ። መሕበር መክተብ ወጠኒ አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ምዲርየት ባረንቱ አግቡይ ሸቅየት ወሱክ ሙነት አጀኒት ናይ ሰለስ ዋርሕ ተእሂል እብ ፍዕል ወነዘር ለነስአያ 30 አዋልድ አንሳት ዲብ ዮም 29 ማዮ ደሐረየ። ለመስኡለትለ መክተብ አሰይደ አለም ሀይለሚካኤል ዲብ አስመዐተ ከሊመት ለደርሰያ ለነስአያሁ ተእሂል እግል አጀኒት ምን ቅሩብ እበ ረክበሁ እጅ ሐጃት ቀዘ ለበ ሙነት እንደ አዳለያ ዲብ ዐቦቶም ዶር ሰኒ ክምሰል ቀድመ ክምሰል ደምን ሸርሐት። መስኡለት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ እቅሊም ጋሽ ባርካ አሰይደ ይሕደገ ዮሃንስ እብ ጀህተ፣ ዲብ አንሳት ለረከዘት ተእሂል ወመሓደራት እንደ ዘከረት፣ ብዝሓት ዲብ መናበረተን ተቅዪር ለለአመጽእ አምር ወተእሂል ነስአ ክም ህለያ፣ ለእግቡ ሽቅል ነብረ አጀኒት እቱ እንደ ረከዘ ለተህየበ ተእሂል አተላላይ ናዩ ክምሰልቱ አፍሀመት። ሓክም አቅሊም ጋሽ ባርከ ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ እብ ጀህቱ፣ መሕበር ወጠኒ አዋልድ አንሳት ኤረትርያ መንፈዐት ወአህምየትለ ተእሂል እንደ ፈህመ፣ ለነስአያሀ መባደረት እንደ ሐመደ፣ ለደርሰያ ለከስበያሁ አምር እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዐ ቡ ወዲብ ብዕዳም እግል ለትሐላልፋሁ እግል ልክደማ አትፋቀደ። እት ምዴርየት ድባርበ ፈሀም እንደ ዐባ ጀራይም ወዐገብ እግል ልንቀስ ለእመመት መሓደረት፣ እግል ስካን እዳረት ደዋይሕ መረብ፣ ገዘላምዛ ወምሰላም፣ ተማጅላ፣ ዐደብዛጌ፣ ዛውል፣ ዐድ ፈለስቲ፣ ጉላሕ ፈራ፣ እላባ፣ ተረ እምኒ፣ ክሳድ ዳዕሮ ወወዛይሕ እተ ክምሰልሁመ እግል ደረሰ ካልኣይት ደረጀት ድባርበ ተህየበ። እተ ምን ዮም 13 ፌብሩዋሪ እስክ 31 ማዩ ለገብአ፣ ዲብ አደቀቦት ዕላቀት ሸዐብ ወፖሊስ ለረከዘ ህድግ፣ ቃእድ መርከዝ ፖሊስ ምዴርየት ድባርበ አሰይድ ብእምነት ክብሮም፣ ኢአምር ቃኑን ምን ራፍዕ መስኡልየት ክምሰል ኢለድሕን እንደ ሐበረ፣ አምን ወሰላም ድዋር እግል ልትሐፈዝ ዶር ሸዐብ እግል ልዚድ ትላከ። እተ ምዴርየት ዲብ አወላይ ሰር ሰነት 2024 እብ ዓመት 51 ጀሪመት፣ 31 ዐገብ ወ18 ብቆት መኪነት ክምሰል ሰጀለ ለሐበረ አሰይድ ብእምነት፣ ክልኦት ነፈር ሞይቶት ህለው፣ ዲብ ማል ሰር ሚልዮን ናቅፋ ለትትዋገም ከሳር ክምሰል ጀሬት ሐበረ። ሙሽተርከት ዲብ ሀበው ረኢ፣ ዲብ ሸዐብ እብ ዓመት ደረሰ እብ ፍንቲት ለገብእ አትፋዝዖት አተላላይ እግል ለህለ እግሉ ትፋነው። ሕድ እበ ሸቢ፣ እት ምዴርየት ሐልሐል እዳረት ደዋይሕ መለብሶ፣ ዲብ ዶር ወአህምየት ቃኑን ለረከዘት መሓደረት እግል ደረሰ ተህየበት። እተ ምን መአንበት ወርሕ ማዩ እንደ አንበተት ለተህየበት መሓደረት፣ ደሐን ድዋር እግል ዔቅበት ቃኑን ወአምን ለትተረክ ምንመ ትገብእ፣ ሸዐብ እብ ዓመት ወደረሰ እብ ፍንቲት ዶሮም እግል ለዐቡ ክምሰል ወጅብ ትሸርሐ። ቃእድ ፖሊስ ምዴርየት ሐልሐል ሰርጀንት ሐሰብ አለ መሐመድ አልአሚን እተ ሀበዩ ተውዴሕ፣ ጀራይም ወዐገብ እግል ልትከረዕ ወሙጅሪሚን እት ቀደም ቃኑን እግል ልብጠሮ፣ ፖሊስ እብ ክለ ሒለቱ ከድም ክም ሀለ እንደ ሐበረ፣ መዓወነት ሸዐብ እግል ትተረድ አትፋቀደ። መስኡል አትጫራይ ጀራይም አሰይድ ሰለሙን አብርሀ እብ ጀህቱ፣ አምር ቃኑን ዲብ ዐቂብ ርሕከ ዶር ለልህል እግሉ፣ ምስል ፖሊስ ዶል ትትዓወን ክምሰልቱ ወደሐ። ሐይሳም ሙተቅብለትነ ለእስክ አዜ ለትቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ አዜ ለእቱ ንትዐዴ አክባር ካርጅ ቱ። እበ ደቀበት ገበዩ ለአተላለ ለሀላ ለክፍ እስራኤል ዲብ ቀዛ ለደጊሽ እግል ልብጠር እብ እስራኤል ለትቀደመ ይማም ለለትሐውን እግል ኢልግባእ ፈርሀት ክምሰል ህሌት ለሓለት ምን ቅሩብ ለደሉ መሐልሊን ሻርሐው። እለ ሻርሐም ዴሽ እስራኤል ዲብ ካን ዩንስ ወብዕድ ሰብ ደሐን ክቱለም እቱ ለህለው ድዋራት እበ ወደዩ ለክፍ ብዝሓም ፈለስጢኒን ክምሰል ቀተለው ሰብ ሰልጠት ዓፍየት ናይለ ቅጣዕ ሐቆ ለሐበረው ቱ። ለሰብለ ሰልጠት እብ ተውሳክ፣ እስክ እለ እብ ለክፍ እስራኤል ለትቀተለው ዕልቦም ሐድ 36500 ክምሰል በጽሐ፣ ዝያድ 82000 ህይ ክምሰል ጃርሐው ሻርሐው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ቅዋት ጀው እስራኤል ዮም 3 ጁን እት መዲነት ሐለብ ናይ ሱርየ እበ ወደዩ ለክፍ ዲብ አዳም ወማል ከሳር ጀሬት። እበ ለክፍ 12 ስለሐ ሚሊሽያ ክምሰል ቀተሎመ ተሐበረ። እብ ጀህት ብዕደት ሐረከት ሕዝቦለ ናይ ልብናን ዲብ ዮም 2 ጁን ዲብ ግብለት ግንራሪብ እስራኤል እተ ህለ አህዳፍ እበ ወደዩ ለክፍ ደማር ጀሬት። ለለክፍ በሊስለ እስራኤል ዲብ ቅብለት ልብናን ለወዴቱ ለክፍ ክምሰልቱ ሰብ መዝ ሕዝቦለ ሻርሐው። እሊ ተጠውራት እሊ፣ ደግሽ ቃዛ ዲብ ብዙሕ ክፋል ናይለ መንጠቀት እግል ኢልልዔ ለህሌት ፈርሀት ለወስክ ክምሰልቱ ለባካት ምን ቅሩብ ለደሉ ሐበረው ከህለው። አምሪካ እብ ቀድየት እዳረት ሆንግ ኮንግ እንደ አመሳመሰት፣ ዲብ ሰብ መዝ ዐዳ እግል ትቀርሩ ለሰተተት መነዕ ቪዘት በሊስ ትሩድ ክምሰል ተህይብ እቱ ጅምሁርየት ቻይና ሐዘረት። ሕኩመት ቻይና እሊ ሐዘረት፣ መክተብ ሽኡን ካርጀት አምሪካ ዲብ ዮም 31 ማዩ ዲብ ሰብ መዝ ቻይና መነዕ ቪዘት ለብቱ መነዕ ክምሰል ልትቀረር ሐቆ ለሐበረቱ። በዐል ንሳል ሕስር ካርጅየት ቻይና ዮም 3 ማዩ ዲበ ሀቦቱ ሸሬሕ ቀድየት ሆንግ ኮንግ ናይ ጀዋ ቀድየት ቻይና ክምሰልተ እንደ ዋደሐት፣ አምሪካ እባ እንደ መሳመሰት ለትነስአ ምስዳር ምን ኪደት ስያደት እንደ ትፈንቴት ክምሰል ኢትትረኤ ወበሊስ ትሩድ ክምሰል ልትሀየብ ዲበ ተአመረት። ሕኩመት ቻይና ለኪደት ዲበ ሐልፈት ሰነት ዲብ እዳረታ ለቀረረቱ ናይ አምን ወመንጠቀት ቃኑን ለሸከየቶም 14 መዋጥኒን ሙጅሪሚን ክምሰልቶም ክምሰል ተአከደ ዲብ ዮም 3 ማዩ ክምሰል ሐበረት ህዬ ልትዘከር። እዳረት ዋሽንግተን እብ ቀድየት ክፋል ስያደት ዐደ ላተ ሆንግ ኮንግ ለትወድዩ አትባያ እደይ እግል ተአብጥሩ ሕኩመት ቻይና ትትላከት አንሐተ። እት ኒው ዴልሂ ለብቱ ብዙሕ ድዋራት ህንድ ሱዱፍት ለሌት ሐፋነት ለትሰበበ ከሳር ክምሰል ዜዳ ትሸርሐ። እተ ሐልፈያ ሰለስ አምዕል ዲብ አቅሊም ኒው ዴልሂ አራጂውስታን ሐድ 53 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ሐፋነት ክምሰል ሰጀለት ሰብ መዝ ህንድ ዲብ ለሐብሮ፣ እብ ሰበቡ ምን ልውሕዶ 85 ነፈር ክምሰል ሞተው አፍሀመው። ለዲብ ቅብለት መውደዐ ጸሓይ እንክር ለዐድ ዝያድ ደረር ክም ሰበበት ለሸርሐት ሐፋነት፣ ማለት ሸርሐት ሐፋነት ምን 8 እስክ 10 ዲግሪ ምነ ልሙድ ክምሰልቱ ተቃሪር ለአፍህም። ሰብ መዝ ህንድ ምን መሻክል ለብዙሕ አምዕሎታት ዋድል ህለ ቴለል ጀው፣ እግል ደሓነው መዋጥኒን መደጋግ እግል ሊደው ሉክያም ህለው። ሐይሳም ሙተቅብለትና አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ ልታም ሀለ፣ ካልእ አክባር ቀደም ተምም፣ አርስ አክባር እብ ድግማን። ወዚር ዑስማን ሳልሕ ዲብ እጅትማዕ ውዘራእ ካርጀት አፍሪቅያ ወግብለት ኮርያ ከሊመት ቀደመ። መዳልየት ሻምፒዮን ብድር ዐጀላት ኤረትርያ ወብድር አስመረ ማራቶን ተመ። ምን ኢጣልያ ለመጽአ 40 እማትት ምዲርየት ገለነፍዕ ወደቀምሐረ ዝያረት ወደየ። ለክፍ እስራኤል ዲብ ቀዛ ለደጊሽ እበ ለትቀደመ ይማም ለልትሓውን እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ህዬ ልትፈረህ ህለ። አምሪካ ዲብ ሰብ መዝ ዐዳ እግል ትቀርሩ ስትትት ለሌት መነዕ ቪዘት በሊስ ክምሰል ተህይበቱ ጅምሁርየት ቻይና ሐዘረት። እት ብዙሕ ድዋራት ህንድ ሱዱፍት ለሌት ሐፋነት ለትሰብበ ከሳር ክምሰል ዜደት ትሸርሐ። ከገድም ሐይሳም ሙተቅብለትነ መታብዐትኩም ለሐምድ ለእግል ዮም ድሉያም ለዐልነ አክባር ዲብ ልእትሙማም ህሌነ ወደሐን መየው።